ओके, गर्ने हो लाइभ। सुरु गर्दा हुन्छ। ल, तर म्यानी तिनीला संगति सुरु लगे। जम्‍मादा लस्सो फ्याफुल्ला, जयमसी। ल, मोसा बेनी। है, य्‍हाङला जुमरी जोइन तसी भन्मुला। य्‍हाङला दुइ तसी जिन्‍बा मुला। जम्‍मान स्वागत मुला। फेको य्‍हाङनी संगति सुरु लबान गेनलाई जति पनि य्‍हाङला अनलाइनरी रोदुगु जोइन तबान गेन तला। अनि य्‍हाङनी तिनीला चु जम्‍मान संगति प्रभुला छ्यारी चोल्‍बान अनि साँच्‍चै नै य्‍हाङनी तिनीला चु जम्‍मान जुम सेवा, अनलाइन सेवा परमेश्‍वरला छ्यारी चोल्‍गे। ओच्‍छे य्‍हाङनी जम्‍मान परमेश्‍वरदा आराधना अनि मैगो। चुदिरी य्‍हाङला सुरुला प्रार्थना य्‍हाङला आङिसे लसी पनि य्‍हाङदा रो लसीला। तले य्‍हाङ तोगो य्‍हाङ प्रार्थनालाई लसो, जम्‍मा फ्याफुल्ला। धन्यवाद परमेश्‍वर आबा, ह्राङ परमेश्‍वरदा धन्यवाद, ह्राङदा महिमा, ह्राङदा प्रशंसा, ह्राङदा जय जयकार फुल्‍ला परमेश्‍वर। तिग्‍दा भिसम ह्राङसे ङन्‍दा ह्रो लजी प्रभु, निबा दिनगदेरी प्रभु ह्राङसे ङन्‍दा शान्ति सुरक्षा दोन्‍जी प्रभु, ह्राङदा धन्यवाद। ह्राङ लगिन प्रभु तिनीनोन प्रभु ह्राङ परमेश्‍वरला ङामरी खसी चु प्रभु अनि संगति लबा मौका ह्राङसे दोन्‍जी प्रभु, ह्राङदा धन्यवाद परमेश्‍वर। ह्राङला ङामरी ङनी खाला परमेश्‍वर, ह्राङला कुरी ङनी खाला परमेश्‍वर। आबा ह्राङदा धन्यवाद, चु समयला लागि धन्यवाद छ परमेश्‍वर। आबा ह्राङसे ङन्‍दा ह्रो लैस्‍युगो, तिनीला चु जम्‍मान संगतिदा ह्राङला छ्यारी थान्‍ना परमेश्‍वर। अनि जुन जुन ग्‍लाग्‍यामसे प्रभु ह्राङला झा झामेगदे प्रभु चु संगतिरी पोप्‍दै स्‍युबा मुला प्रभु, ह्राङसे ह्रो लैस्‍युगो प्रभु। ह्राङला झा झामे देश विदेशग्‍यामसे प्रभु अनि सिस्‍युबा जम्‍मान चुरी प्रभु धोका स्‍युबा जम्‍मान ह्राङला झा झामेदा प्रभु ह्राङसे ह्रो लैस्‍युगो भिसी प्रार्थना लाल परमेश्‍वर। धन्यवाद परमेश्‍वर, तिनीला चु हो प्रभु संगतिदा ह्राङला छ्यारी थान्‍ना। अनि प्रभु विभिन्न अनि भजन कोरस गोसी प्रभु ह्राङदा महिमा लबर ह्राङसे ह्रो लौ भिसी प्रार्थना लाल प्रभु, ह्राङदा धन्यवाद। जुन ह्राङला झासे प्रभु तिनी ह्राङला छोन्‍बा वचन पसी जोनगाई स्‍युबा ह्राङला झादैनोन ह्राङसे ह्रो लैस्‍युगो भिसी ङाइ प्रार्थना लाल परमेश्‍वर। धन्यवाद, चु संगतिदा प्रभु सुरु यान्ते अन्तिम दोनला समयगदे प्रभु ह्राङ परमेश्‍वरलान छ्यारी थान्‍बान मोलम रिला येशू प्रभुला छान्‍दी। आमेन। आमेन। चला, ह्राङनीदा पुनः स्वागत मुला तिनीला य्‍हाङला सेवारी। ह्राङनीदानोन लानानोन थुजेछे तागै प्रार्थना य्‍हाङदा ह्रो लबान लागिरी। चला, चुदिरी फेको य्‍हाङनी भजन वाइगदे गोबान य्‍हाङला परमेश्‍वरदा अनि प्रशंसा अनि मोइगो लागि है। तला, जम्‍मान डिक्सीमान चुदिरी ब्रान्सी चिमुला प्रभु येशू एसे लबा कबुल ढान्‍तासे भिबा 1 नम्‍बरला भजनदा य्‍हाङनी जम्‍मान डिक्सी गोइ। फेको। प्राण चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल ढान्‍तासे। प्राण चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल ढान्‍तासे। लबा संगुल का सैनोन, लबा संगुल का सैनोन। गाचिला एला ग्‍याम च्‍यासे, गाचिला एला ग्‍याम च्‍यासे। जिन्दगीला ग्‍यादमले खान्‍देन ग्‍युरो भ्रसैनोन, पापसे प्‍लिङ्बा चुरीरी पुजुसे ङादा ढोसैनोन। ओ जिन्दगीला ग्‍यादमले खान्‍देन ग्‍युरो भ्रसैनोन, पापसे प्‍लिङ्बा चुरीरी पुजुसे ङादा ढोसैनोन। जिन्दगीला ग्‍यादमले एलान जय जय लतासे। जिन्दगीला ग्‍यादमले एलान जय जय लतासे। विश्‍वास प्रियङ योगादन गासिला एला ग्‍याम च्‍यासे। विश्‍वास प्रियङ योगादन गासिला एला ग्‍याम च्‍यासे। प्राण चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल ढान्‍तासे। प्राण चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल ढन्‍दासे। लबा सङ्गुल खसैनोन, लबा सङ्गुल खसैनोन, ङाचिला एला ग्‍याम च्‍यासे, ङाचिला एला ग्‍याम च्‍यासे। जस्तो दुःख नातोसै धन्दा सुर्दा गयाला, जम्मा से ङादा क्लासैनोन येशू एदा गयाला। ओ, जस्तो दुःख नातोसै धन्दा सुर्दा गयाला, जम्मा से ङादा क्लासैनोन येशू एदा गयाला। येशून सुङ्बा वचनदा चुसे प्रितम डान्सी। येशून सुङ्बा वचनदा चुसे प्रितम डान्सी। एला मायारी ताङ्सी गासिला एदा ब्रतसी। एला मायारी ताङ्सी गासिला एदा ब्रतसी। ब्रन्सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल ढन्दासे। ब्रन्सी चिमुला प्रभु येशू, एसे लबा कबुल ढन्दासे। लबा सङ्गुका सैरा, लबा सङ्गुका सैरा, गाचिला एला ग्‍याम च्‍यासे, गाचिला एला ग्‍याम च्‍यासे। हालेलुया। परमेश्वरदा मोइगो तगै चु भजनग्याम, चु व्हाइग्याम। तला चुदिरी फेप्खउ य्हाङनी अर्गु भजनदानोन य्हाङनी जम्मान ढिक्सीमान गोइगेले, गोसेला मुला। तला चुदिरी य्हाङनी 85 नम्बरला भजनदा य्हाङनी गोइ है त। जम्मान जना त खाला। डम्फु राप्सी व्हाइ गोसी, प्रभुला महिमा लातोःला भिबा चु व्हाइ य्हाङनी जम्मान ढिक्सी व्हाइ है त ला। डम्‍फुरा बसे व्‍हाइ गोसी प्रभुला महिमा लातोःला। ओ डम्‍फुरा बसे व्‍हाइ गोसी प्रभुला महिमा लातोःला। छुछुवानी नना ढिक्‍सीनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोःला। छुछुवानी नना ढिक्‍सीनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोःला। सैलुङला लारी नगरी दाफे चरी से समारम। ओ सैलुङला लारी नगरी दाफे चरी से समारम। प्रभुला महिमा लबारी अनै स्यापारकम। प्रभुला महिमा लबारी अनै स्यापारकम। ओर्सेला बाबार दिनगरी कोइनी चरिसे गोबारम। तुलसेना मबर दिनगरी कोइरी चरिसे गोबारम। प्रभुला जय जय लबारी गादै वै गोबरारकम। प्रभुला जय जय लबारी गादै वै गोबरारकम। डम्‍फुरा बसे व्‍हाइ गोसी प्रभुला महिमा लातोःला। ओ डम्‍फुरा बसे व्‍हाइ गोसी प्रभुला महिमा लातोःला। छुछुवानी नना ढिक्‍सीनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोःला। छुछुवानी नना ढिक्‍सीनम प्रभुला य्‍हुल्‍सा बातोःला। जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, ढिक्‍सी ढिक्‍सी जम्‍मान छ्‌याम। ओ जम्‍मान ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा, ढिक्‍सी ढिक्‍सी जम्‍मान छ्‌याम। प्रभुला जय जय लबारी, घोइले सैले जम्‍मान छ्‌याम। प्रभुला जय जय लबारी, घोइले सैले जम्‍मान छ्‌याम। चुए जम्‍बुलिङरी येशूदा हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम, चुए जम्‍बुलिङरी येशूदा हिन्‍ना सत्‍यला ग्‍याम। येशूरी विश्‍वास लसा मी जम्‍मान तला स्‍वर्गरी छ्‌याम। येशूरी विश्‍वास लसा मी जम्‍मान तला स्‍वर्गरी छ्‌याम। डम्‍बुरा बसी वाइ गोसी प्रभुला महिमा लतोःला। ओ डम्‍बुरा बसी वाइ गोसी प्रभुला महिमा लतोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सी नाम प्रभुलाई लुसा बातोःला। ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सी नाम प्रभुलाई लुसा बातोःला। हालेलुया। प्रभुदा मैगो तगै चु वाइग्‍याम। साँच्‍चै नै जब ज्‍योज्‍यो आले नाना आङा ढिक्‍सीमान है प्रभुला ल्‍हुइदा अनि प्रभुला य्‍हुल्‍सादा म्राङ्ना य्‍हाङसे लतोःला। प्रभुदा ल्‍हाना ल्‍हाना थुजीछे तगै चु भजनग्‍याम चु वाइग्‍याम। फेप्‍खउ य्‍हाङनी चुदिरी अर्गुनोन भजन वाइगदे गोबान य्‍हाङला परमेश्‍वरदा अनि प्रशंसा अनि मैगो आराधना फुल्‍गे। तिग्‍दा भिसम आराधनाला योग्य चा य्‍हाङला परमेश्‍वर जकिन हिन्‍ना। परमेश्‍वर आबादा ल्‍हाना ल्‍हाना थुजीछे तगै। परमेश्‍वरसे य्‍हाङदा चु ज्‍यबा दिन, ज्‍यबा है धुइ य्‍हाङदा दोन्‍बा मुला। य्‍हाङदा साँच्‍चै नै परमेश्‍वरला थे सित्तैला है अनुग्रहला वरदानग्‍यामसे य्‍हाङदा स्वतन्त्र लबा मुला है। साँच्‍चै नै माया लबा मुला, परमेश्‍वर य्‍हाङदा थार्बा पिन्‍बा मुला। एनोन परमेश्‍वरदा ल्‍हाना ल्‍हाना थुजीछे तगै है त। देखो य्‍हाङनी चुदिरी 2 नम्बरला भजन गोबान परमेश्‍वरदा आराधना लगे चुदिरी है त। ङा पापरी क्याल्बा धुइरी ह्राङला कासे ख्रुसी पिन्‍जी भिबा चु भजन गोबान य्‍हाङला परमेश्‍वरदा प्रशंसा मैगो लगे। जम्‍मान फेप्‍खउ य्‍हाङनी जम्‍मान जना लिगबान ढिक्‍सीमान परमेश्‍वरदा आराधना लगे। Kapapri kalbadiri, rangla kase kruse kinse, kadori brabadiri, nangsar masi gana mahunje. Kapapri kalbadiri, rangla kase kruse kinse, kadori brabadiri, Nangsal mrasi gala bunji, prasat sakunla, sunga mrasi kinse. Prasat sakunla, sunga mrasi kinse. Yanglan Prabhuda prasamsa. Oh, yanglan Prabhuda prasamsa. Tarin si brabadiri, yari tum si pensi pedi, tangma sing labadiri, Yesus sing adaro pindi. Tarin si brabadiri, yari tum si pensi pedi, tangma sing labadiri, Yesus sing adaro pindi. Muigo lara, chungala se miense. Muigo lara, chungala se miense. Yanglan Prabhuda prasamsa. Oh, yanglan Prabhuda prasamsa. Nala mikli kasi pinji, tima senda tisi pinji, sai kama banda yamse, timi ngada blase pinji. Oh, nala mikli kasi pinji, Iba semda trisi binji, Saitanna bandan yangse, tininga da blase binji. Mui go lara, sunga la se yense. Mui go lara, sunga la se yense. Yanglan Prabhu da prasansa. ओ, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। पापरी क्यालबारी ह्राङला कासे क्रुसे पिन्‍जी। नादोरी ब्रबारी ह्राङ सर्वसी ग्‍यालामा हुन्‍जी। Tapabri galbadiri, rangla kasi kusi pinzi, nadobri brabadiri, nangsal nasi galamanji, prasansa pulla, chunala siminse, prasansa pulla, chunala siminse. य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ओ, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ओ, य्‍हाङलान प्रभुदा प्रशंसा। ओ स्वर्गीय धन्‍छ्‌याबा य्‍हाङला परमेश्‍वर आबा, ह्राङला छान्‍दा प्रशंसा तगै। ह्राङला जय जयकार तगै प्रभु। चु तिनीला ज्‍यबा दिन ह्राङसे ङन्‍दा दोन्‍बा मुला। ओ प्रभु आबा, ह्राङसे ल्‍हानान ङन्‍दा दया उन्‍स्‍युजी। ह्राङला गिकखेन झा ख्रीष्‍ट येशूग्‍याम ह्राङला स्वभाव, ओच्‍छे ह्राङला पवित्रता, ह्राङला सामर्थ्य, ओच्‍छे ह्राङ परमेश्‍वरत्व ह्राङसे ङन्‍दा उन्‍बा मुला, ताकि ह्राङला चा ख्रीष्‍ट येशूरी विश्‍वास लबागदेदा साँच्‍चै नै ह्राङला सन्‍तान दोबा अधिकार ह्राङसे पिन्‍बा मुला, प्रभु आबा। तिनी धन्‍यवाद मुला। साँच्‍चै नै यारी धोप टोप्‍बा ग्‍लारी, धोप टोप्‍बा य्‍हुलरी, साँच्‍चै नै पापसे, अधर्मसे प्‍लिङ्बा चु जम्‍बुलिङ, साँच्‍चै नै चु क्‍योङ्नोन जम्‍बुलिङ यारी धोपला ग्‍ला तबा मुबा, तर थे धोपरी तिनी ह्राङ य्‍हाल दोसीमान फेप्‍खा स्‍युजी, प्रभु येशू आबा। तिनी साँच्‍चै नै ह्राङला कासे ङन्‍ना जम्‍मान अधर्म, जम्‍मान ङन्‍ना अपराधदा, पापगदेदा ख्रुसी पिन्‍बा मुला, प्रभु आबा। ओच्‍छे ह्राङसे शुद्ध अनि पवित्र स्‍होबा मुला, प्रभु आबा, ताकि अझै पनि ह्राङ न्‍हङमान पवित्र अनि शुद्धता तबाला लागिरी ह्राङसे ङन्‍दा ह्रो लसीगो, प्रभु आबा। धन्‍यवाद मुला। ङन्‍ना पापला जम्‍मान दास शुद्धता, पापरी ग्‍याल्‍सी चिबा धुइरी ह्राङसे ङन्‍दा कासे ख्रुसी पिन स्‍युजी, प्रभु आबा। धन्‍यवाद मुला। ओच्‍छे ङनी धोपरी भ्रबा मुबा। ओ, धोपरी भ्रसीमान ङन्‍से ग्‍यालाम थोर्सीमान भ्रबा मुबा। साँच्‍चै नै ङनी, ओ प्रभु, साँच्‍चै नै ओच्‍छे तिगैनोन खानङ नितोःबा, ङनी खानङ नितोःबा, तिगैनोन था आरेबा मुबा। तर तिनी ह्राङला य्‍हालसे भन्‍दा, ह्राङला प्रकाशसे भन्‍दा साँच्‍चै नै थे सत्यला घ्‍याला पुन्‍बा मुला। कि सत्यला ग्‍यालाम चा ख्रीष्‍ट येशू आफैनोन हिन्‍ना भिसीमान ह्राङला वचनसे सुङ्बा मुला, प्रभु। धन्‍यवाद मुला, ह्राङदा महिमा तगा। ङाला चु सेमहेन्‍से, ओ, ङाला चु ल्‍हुइसे ह्राङदा प्रशंसा, महिमा। Iwa kewa dona gada, juni pinji Yesuse, ida biswas na dasi, harba yanji chunese. Iwa kewa dona gada, juni pinji Yesuse, ida biswas na dasi, harba yanji chunese. एदा विश्‍वास लदासी, थार्बा याङ्जी जुनीसे। ओ प्रभु आबा, तिनी ह्राङ ख्रीष्‍ट येशूदा विश्‍वास लबासे लमा थार्बा याङ्बा मुला ङन्‍ना ल्‍हुइसे, अनि ङन्‍ना प्राण आत्‍मासे थार्बा ह्राङथोरी याङ्बा मुला, प्रभु आबा। ह्राङला वचन सुङ्बा मुला, तर जतिसे, ओ, ख्रीष्‍ट येशूला छानरी विश्‍वास लजी, थेनीगदेदा ख्रीष्‍ट येशूसे परमेश्‍वरला सन्‍तान दोबा अधिकार दोन्‍बा मुला भिसीमान। साँच्‍चै नै थे परमेश्‍वरला अधिकार, परमेश्‍वरला सन्‍तान दोबा अधिकार चा गिकखेन उपाय, गिकखेन कदम मुला, थे चा ख्रीष्‍ट येशूदा विश्‍वास लबा, ख्रीष्‍ट येशूदा ङाला प्रभु ओच्‍छे ङाला उद्धारकर्ता हिन्‍ना भिसीमान सुङसे स्‍वीकार लबा, ओच्‍छे विश्‍वास लबा, ओच्‍छे ग्रहण लबा भिसम चाखेन य्‍हाङनी परमेश्‍वरला सन्‍तान दोबा अधिकार तिनी य्‍हाङसे याङ्सेला मुला। ओच्‍छे य्‍हाङसे याङ्बा, याङ्सी जिन्‍बा मुला। प्रभुदा ल्‍हानान थुजेसी तगै, प्रभु आबा। धन्‍यवाद मुला। ङनी थोर्सी चिबा धुइरी ह्राङ सत्यला ग्‍यालाम दोसी भन्‍बी ङन्‍ना गुङरी फेप्‍खा स्‍युसी, ताकि थे सत्यला ग्‍यालामरी भ्रबासे लमा ङन्‍ना जम्‍मान अधर्म, जम्‍मान पापगदे, ओ, ह्राङसे म्‍ले स्‍युजी प्रभु, ह्राङसे क्षमा लस्‍युजी, माफ लस्‍युजी। धन्‍यवाद मुला आबा। ङन्‍ना मीला मिख्लीदा ह्राङसे फ्‍यासी स्‍युजी, प्रभु आबा। ङन्‍ना थिबा सेमदा ह्राङसे थुइसी पिन्‍बा मुला। ओ, ङनी साँच्‍चै नै ङनी थिबा मुबा, ङन्‍ना सेम टुक्राप तबा मुबा। ओ, ङन्‍ना ल्‍हुइसे निश्‍चित उद्देश्य आयाङ्बा मुबा। ओ, ङन्‍ना ल्‍हुइला तिगैनोन भ्यालु ङन्‍से आम्राङ्बा मुबा, तिगैनोन, ओ, थेरी महत्व थेरी आम्राङ्बा मुबा, तर महत्व याहक्रीन कारणसे म्राङ्बा मुला, कि ख्रीष्‍ट येशूला कारणसे प्रभु ह्राङदा ला। ङन्‍ना जम्‍मान मीला मिख्लीदा ह्राङसे सदन लागिरी फ्‍यासी स्‍युजी, प्रभु आबा। ओच्‍छे ङन्‍ना गुङरी कालदा ह्राङसे सदन लागिरी ग्‍लोङ्सी जिन्‍बा मुला, ओच्‍छे ढाबा ह्राङसे ढासी जिन्‍बा मुला, प्रभु आबा। धन्‍यवाद मुला, प्रभु आबा। ओ, शैतानना बन्‍धनगदेग्‍याम ह्राङसे ङन्‍दा फेसी जिन्‍बा मुला। ओ, तिनी ह्राङदा ङन्‍से भोइगो लला, प्रभु आबा। ओ, य्‍हाङला प्रभुदा प्रशंसा तगै, जय जयकार तगै। जम्‍मानसे ख्‍लाबा धुइरी य्‍हाङदा येशूसे ख्‍लाबा आरे। ओ, एन्‍दा जम्‍मानसे ख्‍लासेला मुला। तर ङा एन्‍देन छ्‌याम, ओ, युगला अन्‍त्यधोना, जम्‍बुलिङला अन्‍त्यधोना ङा एन्‍देन छ्‌याम तला भिसी वचनसे सुङ्बा मुला। धन्‍यवाद मुला, प्रभु आबा। तिनीला चु मुन, तिनीला दिन, ह्राङसे ङन्‍दा दोन स्‍युबाला लागिरी ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेसी मुला। ह्राङला जाजमे दोगो, जसै देश विदेशग्‍याम चुरी अनलाइनरी रूप तबान ह्राङला छानदा प्रशंसा लबा चु मौका, चु अवसर ह्राङसे ङन्‍दा दोन स्‍युजी, ह्राङदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेसी तगै, प्रभु आबा। प्रशंसाला योग्य अनि आराधनाला योग्य परमेश्‍वर ह्राङ चाखेन हिन्‍ना। ह्राङ बाहेक अर्गु खालैनोन आरे। ह्राङदा चाखेन महिमा अनि प्रशंसा सुहाब तला, प्रभु आबा। धन्‍यवाद मुला। तिनीला चु जम्‍मान, जम्‍मान, जम्‍मान प्रशंसा महिमा ङन्‍से ह्राङलान छानरी च्‍योल्‍ला। ह्राङ येशू ख्रीष्‍टला छानरी। आमेन। आमेन। हालेलुया। परमेश्‍वरदा भोइगो तगै। साँच्‍चै नै य्‍हाङनीदा फेरि पनि पुनः स्वागत मुला य्‍हाङला सेवारी। जति पनि य्‍हाङनी लिच्‍छा जोइन तस्‍युबान मुला, य्‍हाङदा च्‍यास्‍युबान मुला अनलाइनरी, है, अनि युट्युबरी च्‍यास्‍युबान मुला। परमेश्‍वरसे ह्राङनीदा ल्‍हाना ल्‍हानान मोलम दोन्‍स्‍युगै। परमेश्‍वरसे ह्राङनीदा ल्‍हानान दया ओच्‍छे ल्‍हानान प्रेम लबा मुला। हालेलुया। तला तिनी साँच्‍चै नै य्‍हाङला गुङरी परमेश्‍वरला छुम्‍बा वचन बसिमान य्‍हाङला, है, पास्टर मदन आबा तिनी भ्‍याइ आदिबासे लमा है, भ्‍याइ आदिबा भन्दा पनि छुट्टोन गेरी फेप्‍बा मुला। अनि थे गेरी जकि दिमरी फेप्‍बारी जोन्‍गाबारी गाइबासे लमा परमेश्‍वरला छुम्‍बा वचन ङाइनोन ह्राङनीला गुङरी बबा मुला। साँच्‍चै नै चुदिरी परमेश्‍वरला छुम्‍बा वचन य्‍हाङनी सान्‍गे, अनि चु परमेश्‍वरला छुम्‍बा वचन सान्‍बाला लागिरी य्‍हाङला चुरी आमा मुला, आमासे प्रार्थना लस्‍युला। तोगैस्‍युगो प्रार्थनालाई भजन लागिरी। धन्‍यवाद परमेश्‍वर आबा, चु धुइरी समयरी विशेष लसी प्रार्थना लला, तिनीला संगतिला लागिरी धन्‍यवाद। ङन्‍दा हप्ता नङदोना ह्राङसे ङन्‍दा रोलस पिन्‍जी। ङन्‍दा जम्‍मान गेगदा ह्राङसे ह्रो लजी, चु धुइ चु समय ह्राङसे ङन्‍दा पिन्‍जी, दोन्‍जी स्‍युजी। ह्राङदा धन्‍यवाद मुला। प्रभु, चु धुइरी समयरी प्रभु ह्राङला वचन ङ्‌यान्‍बारी ङनी ह्राङला ङामरी खबा मुला। ह्राङला कोल्‍से प्रभु जुन वचन बसिमान दोगै स्‍युबा मुला, चु धुइरी वचनसे, ओ प्रभु, अनि वचन ङन्‍ना सेमरी थान्‍बाला लागिरी, वचनसे जम्‍मादान गोबाला लागिरी ह्राङ परमेश्‍वरसे ह्रो लैस्‍युगो, ह्राङला आत्‍मासे ह्राङला कोल्‍दा प्रभु ह्रो लैस्‍युगो। तिनीला वचन ङ्‌यान्‍बा सेमगदे जम्‍मादान तोन्‍जी स्‍युगो। धन्‍यवाद। जम्‍मान गेगदे ह्राङला छ्‌यारी थान्‍ना। येशू प्रभुला मिनरी। आमेन। आमेन, आमेन। आमादा ल्‍हानान थुजेछे तगै। चुदिरी परमेश्‍वरला छुम्‍बा वचनदा ङाइ य्‍हाङला गुङरी चुरी थान्‍बान मुला। ह्राङनीसे य्‍हाङला आवाज थेःस्‍युबान मुला है। य्‍हाङला, तिनी य्‍हाङला त्यति जम्मा पाँच जना जेगेन मुला है, पार्टिसिपेन्ट। तिग आरे। परमेश्‍वरदा मोइगो तगै है, कि येशू ख्रीष्‍टसे है सुङ्बा मुला कि एनीगदे ङाला मिनरी है, मेता ङी इग्‍दा तगै है, जुन ग्‍लारी एनी पोप तला है, प्रार्थना लला ङाला मिनरी, तब ङाला आत्‍मा एन्‍देन छ्‌याम तला, तब ङाला उपस्थिति एन्‍देन छ्‌याम तला भिसिमान येशू ख्रीष्‍टसे य्‍हाङदा उत्साह दोन्‍बा मुला। हालेलुया। थे उत्साहसे लमा तिनी ख्रीष्‍ट येशू, असे परमेश्‍वरला आत्‍मा, परमेश्‍वर य्‍हाङदेन छ्‌याम तिनी य्‍हाङला गुङरी धन्‍छ्‌याबा मुला। हालेलुया। ताकि परमेश्‍वरला आत्‍मासे य्‍हाङदा डाइरेक्सन, निर्देशन लबा मुला। चाहे य्‍हाङनी आराधना लउ, चाहे वचन पढब लउ, प्रार्थना लउ, हरेक जुनसुकै य्‍हाङसे बिले य्‍हाङला दिनना, है, दिनभरिला य्‍हाङसे उपभोग लबा, है, दिनभरिला गे ताङरी जम्‍मान जम्‍मान सेरी परमेश्‍वरला अनुग्रह मुला। हालेलुया। थेतबासेलमा परमेश्‍वरदा ल्‍हानान ल्‍हानान थुजेछे तगै। तला तिनीला छुम्‍बा वचन ङाइ भजन संग्रह अध्याय 1 ग्‍याम ङाइ बबा मुला। तला चुदिरी चु छुम्‍बा वचनदा ङाइ य्‍हाङला गुङरी पढब लसिमान सुनब लला। तला ङाइ नेपालीरी पढब लला, चुरी मुला। परमेश्‍वरला छुम्‍बा वचनदा। सन्‍सिबान मुला ह्राङनीसे? ओके। है, तर ह्राङनीला भिडियो अफ मुला, तर भिडियो अन तसम चा है, ह्राङनी एकदम वचनरी, सेवारी य्‍हाङदेन छ्‌याम जोडब तबा मुला भिसम अझै पनि उत्साह मिल्नेछ है, उत्साह तसेला मुला। ओके, ह्राङनीदा पुनः स्वागत मुला वचनरी है, चुरी भजन संग्रह 1 अध्यायग्‍याम ङाइ ह्राङनीला गुङरी तिनी वचन पाङ्‌बान मुला, तला चुरी चङ्‍लिसीबान भ्रिबा मुला। धन्य हो त्यो मानिस जो दुष्टहरूको सल्लाहमा हिँड्दैनन्, जो पापीहरूको मार्गमा खडा हुँदैन, अनि गिल्ला गर्नेहरूको सङ्गतमा बस्दैन, तर परमप्रभुको व्यवस्थामा नै त्यो खुसी रहन्छ र त्यसले दिनरात उहाँकै व्यवस्थामा मनन गर्छ। त्यो खोलाको किनारमा रोपेको बोट जस्तै हुन्छ, जसले आफ्नो ऋतुमा फल दिन्छ, अनि जसको पात कहिले ओइलाउँदैन। त्यसले जे पनि गर्छ, त्यसमा त्यो सफल हुन्छ। दुष्टहरू त्यस्ता हुँदैनन्, तिनीहरू बतासले उडाएर लैजाने भुस जस्तै हुन्छन्। यसकारण दुष्टहरू न्यायको दिनमा टिक्ने छैनन् र पापीहरूले धर्मीहरूको सभामा स्थान पाउने छैनन्, किनकि परमप्रभुले धर्मीहरूको मार्गको रक्षा गर्नुहुन्छ, तर दुष्टहरूको मार्ग नष्ट हुनेछ। आमेन। परमेश्‍वरदा चु वचन पढब लबाग्‍याम, ओच्‍छे सान्‍बाग्‍याम ह्राङनीदानोन मोलम तगै। विशेष लसिमान मी चुरी याखगे है, परमेश्‍वरला व्यवस्थारी मनन लबा म्‍हि खाह्रङ् लसिमान सोतोःला है, परमेश्‍वरला आज्ञा अर्थात् परमेश्‍वरला विधिरी है, खाह्रङ् लसी सोसी चितोःला है, जुन परमेश्‍वरला व्यवस्थादा मनन लबा अर्थात् परमेश्‍वरला आज्ञादा पालन लबा म्‍हि चा है, धर्मी म्‍हि चा याहरी धन्‍य हिन्‍ना भिसिमान चुरी य्‍हाङसे वचनसे पाङ्बा, सुङ्बा य्‍हाङसे चुरी म्राङ्ला। वास्तवरी इङ्लिसरी य्‍हाङसे च्‍याजी भिसम धन्‍य भि चा ब्लेसेड पिपुल भिमुला थेरी है, याहरी आशिषित म्‍हि दुगु भिसिमान पाङ्बा मुला। तर नेपालीरी चा धन्‍य भिसिमान शब्ददा चयन लबा मुला। है, चुनोन चु शब्दरीनोन तिग भिसम याहरी परमेश्‍वरग्‍याम याङ्बा कृपा, परमेश्‍वरग्‍याम याङ्बा आशिष, परमेश्‍वरग्‍याम याङ्बा मोलम, मोलम याङ्बा म्‍हि भिसिमान चु वचनसे य्‍हाङदा पाङ्बा मुला। तिग पाङ्बा मुला भिसम है, थे म्‍हि आशिषित हिन्‍ना, थे म्‍हि मोलम याङ्बा म्‍हि हिन्‍ना, जुन म्‍हि चा दुष्‍टगदेला है सल्‍लाहरी आभ्रा, जो म्‍हि चा पापीगदेला मार्गरी है ग्‍यालामरी आभ्रा। है त, ओच्‍छे गिल्‍ला लबा म्‍हिगदेन छ्‌याम संगत आल। थे म्‍हि चा धन्‍य, थे म्‍हि चा मोलम याङ्बा, थे म्‍हि आशिषित म्‍हि हिन्‍ना भिसीमान चु वचनसे तिनी सुङ्बा मुला। तिनी दुष्‍टताला सल्‍लाहरी भ्रबा म्‍हि खाह्रङ्बा तला? है, दुष्‍टगदे खाह्रङ्बा मुला? दुष्‍टला रणनीति खाह्रङ्बा तला? है, षड्‍यन्त्रकारी, गरम मिजास मुबा म्‍हि भिसीमान है, य्‍हाङसे याङ्ला। हितोपदेशला पुस्तकरी च्‍याग्‍यो भिसम बढी जस्तोन है, दुष्‍टताला दुष्‍ट म्‍हिगदे खाह्रङ्बा मुला है, गरम मिजास मुबा म्‍हि खाह्रङ्बा मुला, पापी म्‍हिगदे, अधर्मी म्‍हिगदे खाह्रङ्बा किसिमला तला भिबा स्वभावला य्‍हाङसे थेरी म्राङ्ला। तर थे म्‍हि चा मोलम याङ्बा म्‍हि हिन्‍ना है, तर थे म्‍हि चा मोलम याङ्बा म्‍हि हिन्‍ना। जुन म्‍हि चा दुष्‍ट म्‍हिगदेन छ्‌याम आभ्रा, सल्‍लाहरी आभ्रा, जुन म्‍हि चा पापीगदेला ग्‍यालामरी आभ्रा, ओच्‍छे जुन म्‍हि चा गिल्‍ला लबागदेला संगत आल। हालेलुया। वास्तवरी चुरी परमेश्‍वरीय है, यहाँरी भिले जुन्‍दा धार्मिकता, प्रेम, परमेश्‍वरला वचनप्रति आज्ञाकारिता, ओच्‍छे चु जम्‍बुलिङदेन छ्‌याम संगत लबा ग्‍यालाम भिले, जम्‍बुलिङदेन छ्‌याम, यहाँरी जम्‍बुलिङरी भर परब तबा ग्‍यालामग्‍याम अलग तबा विशेषतागदेसे जनब लला। है, चु पापीगदेन छ्‌याम आभ्रबा, गिल्‍ला लबागदेन संगत आलबा, ओच्‍छे दुष्‍टगदेला ग्‍यालामरी आभ्रबा भिबा म्‍हि चा तिग भिसम परमेश्‍वरला वचनप्रति आज्ञाकारी तबा। ओच्‍छे परमेश्‍वरला धार्मिकतादा प्रेम लबा, ओच्‍छे परमेश्‍वरला संगतिरी परमेश्‍वरदेन छ्‌याम चिबा, थे म्‍हि चा आशिषित मोलम याङ्बा म्‍हि हिन्‍ना भिसीमान चु वचनसे य्‍हाङदा प्रष्‍ट लबा मुला। हालेलुया। ह्राङनीसे गोस्‍युबान मुल तला है, परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचनदा। ओच्‍छे य्‍हाङसे चुरी च्‍यागो भिसम है, तर परमप्रभुला व्यवस्थारीन थे ताङ्सीमान चिला। ओच्‍छे थेसे धिन मुन्‍नोन परमेश्‍वरला व्यवस्थादा मनन लला भिसीमान पाङ्बा मुला। तिनी है परमेश्‍वरसे जब इस्राएली दुगुदा, इस्राएलीगदेदा है य्‍हाङसे व्यवस्था 5 अध्यायरी 6 अध्यायरी य्‍हाङसे च्‍याग्‍यो भिसम कि परमेश्‍वरला व्यवस्था है ह्राङला जजाबा कोलागदेदा है जजाबा झाझामेगदेदा हेन्‍छे दिम परिवार हेन्‍छेन परमेश्‍वरला व्यवस्थादा मनन लबा आज्ञा थेरी दोन्‍बा मुला। है खाह्रङ् लसी परमेश्‍वरला व्यवस्थारी य्‍हाङनी भ्रतोःबा मुला। है परमेश्‍वरला वचन थोरी आज्ञाकारिता तसीमान भ्रतोःबा मुला भिसीमान थेरी लोप्‍बा मुला कि एनी बाहिर निसै, न्‍हङरी निसै, स्‍योन तसै है, चाहे हरेक सिचुएसनरी, हरेक परिस्थितिरी परमेश्‍वरला वचनदा सेमरी खेन्‍गो, मनन लउ भिबा चा खेन्‍बा हिन्‍ना, सेमरी खेन्‍बा हिन्‍ना। है जसै य्‍हाङसे म्‍हेमुइसे है तिगै चसीमानमी थेनी म्‍हेर्बा धुइरी है जब उग्‍याप लबा मुला नि है, जस्तै चाबसे चसी भिसम थेनी है सुङ हल्याप लसी चिबा, यागरी उग्‍याप लसी चिबा। परमेश्‍वरला वचनदानोन य्‍हाङला सेम न्‍हङरी थान्‍सीमानमी खेन्‍तोःबा है। ल्‍हानान पल्‍ट य्‍हाङनी वचनदा ल्‍हानान पढब लला, पढब लला है, वचनसे तिग सुङ्बा मुला ल्‍हानान ल्‍हानान तला है, तर तिनी य्‍हाङसे वचनदा चा मन लबा मुला कि आरे भिबा तामदा चा य्‍हाङसे घोतोःबा मुला। हालेलुया। तिनी ङाइ घोबा चा तिग हिन्‍ना भिसम य्‍हाङसे ल्‍हानान पल्‍ट तिग ह्राङसे ह्राङदान सुङ्बा मुला भिसम परमेश्‍वरला वचन पढब लबा सेमनोन ङादा आतबा है, परमेश्‍वरला वचनरी ध्यान लसी पिन्‍बारीन आतबा भिसीमान य्‍हाङसे थेह्रङ्बा यहाँरी प्रश्न य्‍हाङदा ह्राङसे ह्राङदान खाबा मुला तला। तर तिनी परमेश्‍वरला वचन पढब लबा भन्‍दानोन परमेश्‍वरला वचनरी चा य्‍हाङ सोतोःबा। हालेलुया। पढब मिम जुनसेन लला नि है, परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचनदा जुनसेन पढब लबा मुला, तिनी च्‍यागे भिसम है, य्‍हाङला देशला राष्ट्र नेतागदेसेन परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचनदा है, य्‍हाङसे भन्दा ल्‍हाना पढब लबा मुला थेन्‍से। थे यहाँरी ज्ञान हासिल लबाला लागिरी। तर य्‍हाङसे चा परमेश्‍वरला वचनदा ज्ञानएनोन हासिल लबारी, परमेश्‍वरग्‍यामला बुद्धिएनोन हासिल लबारी, ओच्‍छे परमेश्‍वरग्‍याम धार्मिकताला ल्‍हुइ स्‍होबारी य्‍हाङसे परमेश्‍वरला वचनदा किन्‍तोःबा। हालेलुया। परमेश्‍वरला वचनदा मनन लतोःबा, परमेश्‍वरला वचनथोरी विश्‍वास लसीमान य्‍हाङनी सोसी चितोःबा है। तब थे म्‍हि आशिषित, थे म्‍हि मोलम याङ्बा म्‍हि दोखम्‍ला। आमेन। तिरी वचनसे मुम पाङ्बा मुला, दिनमुन्‍नोन परमेश्‍वरला व्यवस्थारी, दिनमुन्‍नोन परमेश्‍वरला वचनरी खेन्‍तोःबा, मनन लतोःबा है। खाह्रङ् लसीमान य्‍हाङसे दिनमुन्‍नोन परमेश्‍वरला वचनदा खेन्‍खम्‍लोम भिबा ताम चा तिनी है, कि य्‍हाङ हरेक समयरीन है, चु बाइबलदा य्‍हाङसे च्‍याप्‍बा है, य्‍हाङसे थोसीमानमी भ्रतोःबा भिबा हिन्‍नोम? थे आहिन नि, तर परमेश्‍वरला वचन य्‍हाङसे जुन पढब लबा मुला, जुन य्‍हाङसे सेमरी थान्‍बा मुला, थे वचनदा य्‍हाङसे दैनिकरी य्‍हाङला जीवनशैलीरी सोसीमान चितोःबा। हालेलुया। थे चा हिन्‍ना परमेश्‍वरला वचन य्‍हाङसे खेन्‍बा। आमेन। है, परमेश्‍वरला वचनदा य्‍हाङसे सेमरी मनन लमुला भिबाला है, अभिव्यक्ति चा तिगै हिन्‍नम भिबा चा परमेश्‍वरला वचनग्‍याम य्‍हाङनी सोतोःबा। हाम्रो जीवनशैली परमेश्‍वरको वचन अनुरूप हुनुपर्छ। आमेन। हामी कसरी जिउँदैछौँ, हामी यो भनौँ न, परमेश्वरको वचनलाई हामीले अध्ययन गर्छौँ, मनन गर्छौँ, तर त्यो वचन अनुरूप हामी कसरी जिउँदैछौँ भन्ने कुराले चाहिँ परमेश्वरको वचनमा हामी जिउँदैछौँ, परमेश्वरको वचन अनुसार हामी हिँड्दैछौँ भन्ने कुरा देखाउँछ हाम्रो जीवनशैलीले। आमेन। हालेलुया। य्‍हाङला ल्‍हुइरी परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचनदा जब य्‍हाङसे एक्सेप्ट लला, जब य्‍हाङला ल्‍हुइरी परमेश्‍वरला वचन अनुसार य्‍हाङला ल्‍हुइ सोला नि, तब परमेश्‍वरला वचन थेरी पूरा तला। हालेलुया। है? अनि य्‍हाङला जस्तै उदाहरणला लागिरी, है, य्‍हाङ येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्बा मुला कि एनीगदेसे आत्‍मारी, आत्‍मादेन सत्यतारी आराधना लतोःला भिसीमान, है। आत्‍मादेन सत्यतारी आराधना लबाला अभिव्यक्ति चा प्रष्ट इक्जाम्पल चा य्‍हाङला ल्‍हुइसे प्रदर्शन लतोःला। हालेलुया। हाम्रो आत्मा र सत्यतामा हामी जब आराधना गर्छौँ भने हाम्रो शरीरले त्यो कुरालाई डेमोन्स्ट्रेसन, त्यो कुरालाई प्रदर्शन गर्नुपर्छ। हालेलुया। तब जेखेन थेरी परमेश्‍वरला छोन्‍बो वचनरी य्‍हाङनी सोबा मुला। थेनी तब भिसीमान य्‍हाङसे घोबारी खम्‍ला। थे स्‍योङला किनाररी सुबा दोङ ह्रङ्‌बान हिन्‍ना है, जुनसे ह्राङला ऋतुरी रो पिन्‍ना। ओच्‍छे जुनला पात, जुनला भाजा खाइमेनोन ह्रेसेला आरे। हालेलुया। चु वचनसे सुङ्बा मुला। तिनी थे स्‍योङला किनाररी सुबा दोङ य्‍हाङसे म्राङ्बा मुला नि है। वरिपरि गाते ज्‍यबा पिङ पिङ तसी चिबा लह लह है। ल्‍हानान ल्‍हानान ज्‍यबा य्‍हाङ दोङरी य्‍हाङसे म्राङ्ला नि। तिग्‍दा? तिग्‍दा भिसम थे किनाररी यहाँरी ओभानो तला। यहाँरी थे क्‍युइला कारणसे लमा थे जमिन है, एउटा शीतलता, ओभानो, प्रशस्तन, थे दोङदा तोःबा प्रशस्तन तिग भिला। यहाँरी उब्जनी लबा, यहाँरी पोषण, यहाँरी थे शक्ति चा थे जमिनरी तला, थे क्‍युइला कारणसे लमा। है, ओच्‍छे थे दोङ तिग तला? सदन थेला बा खाइमेनोन आरे। है, ओइलाउँदैन भिसीमान चाहिँ वचन पाउँला। ओच्‍छे थे दोङसेनोन सदन य्‍हाङदा ह्राङला थे ऋतुरी, ठिक ऋतुरी थे दोङसेनोन तिग पिन्‍ना? रो पिन्‍ना। रो पिन्‍ना भिसीमान वचनसे य्‍हाङदा सुङ्बा मुला। ओस्‍पन तिनी जुन म्‍हि प्रभु येशू ख्रीष्‍टदेन ओच्‍छे परमेश्‍वरसे सुङ्बा वचन थोरी मनन लसी चिला नि। ख्रीष्‍ट येशूदेन छ्‌याम जोडब तसी चिला नि। है, थे म्‍हिला ल्‍हुइ खाइमेनोन ह्रेसेला आरे। हालेलुया। थे म्‍हिला ल्‍हुइ सदन तिग तला? चु दोङ ह्रङ्‌बान हरियो तसी चिला। चु दोङ ह्रङ्‌बान ल्‍हेसीमान चिला। थेतबासेलमा ख्रीष्‍ट येशूसे यूहन्‍ना 15 अध्यायरी य्‍हाङसे च्‍यागो भिसम थेरी सुङ्बा मुला, ङादेन छ्‌याम तउ। ममा रहो, रिमेन इन मि, मभित्र रहो, मसँग रहो भिसीमान थेरी य्‍हाङसे च्‍यागो भिसम थेरी ममा रहो भिबा शब्द 11 पटकधोना थेरी दोहोर्‍याब लबा मुला प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे। हालेलुया। थे भिबा कारण थे चा तिग्‍दा भिबा हिन्‍ना भिसम प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्बा मुला कि एनीगदे ङादेन छ्‌याम जोडब तसीमान आचिनी भिसम एन्‍सेगदे तिगै पनि रो रोना लबारी आखम। तर एनीगदे ङादेन छ्‌याम जोडब तउ। ओच्‍छे एनीगदे ङादेन छ्‌याम जोडब तजी भिसम एन्‍से ल्‍हानान रोगदे रोना लखम्‍ला। हालेलुया। तिनी चुरी वचनसे सुङ्बा मुला, हँ? ठिक ऋतुरी, ठिक ऋतुरी थेसे रो पिन आखम्‍बा तिग्‍दा मुला? प्रभु येशूसे है यहाँरी ग्‍लारी जब यात्रा लबा धुइरी यहाँरी जैतुन दोङदा तिग सुङ्जी? सराप लसी युनी नि। तिग्‍दा भिसम थे ठिक ऋतुरी थेसे रो पिन आखम्‍बा मुबा। है? ओस्‍पन प्रभु येशूला शब्दसे, वचन शक्तिसे थे दोङ थेरीन सिबा मुला। थेतबासेलमा प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे य्‍हाङला ल्‍हुइरी रो म्‍हाइबा धुइरी, थे धुइरी य्‍हाङला ल्‍हुइरी, य्‍हाङला ल्‍हुइग्‍याम तिग तिग रो मुला? थे ल्‍हुइ, थे रोदा म्‍हाइबा बेल्‍ली य्‍हाङसे पिन आखम्‍नी भिसम तिग तला? य्‍हाङला ल्‍हुइ ल्‍हानान गम्‍भीर मुला, वचन अर्थ। है, साँच्‍चै नै य्‍हाङला ल्‍हुइग्‍याम रो रोना लतोःबा स्‍हे चा थेनोन हिन्‍ना कि गलाती 5 अध्यायरी य्‍हाङसे म्राङ्बा मुला है, गलाती 5 अध्यायला 22 से 23 पदेन्‍से कि पवित्र आत्‍माला रोगदे चु हिन्‍ना: प्रेम, आनन्द, शान्ति, धैर्य, दया, भलाइ, विश्‍वस्तता, नम्रता, संयम भिसीमान सुङ्बा मुला। तिनी चु रो चा विश्‍वासीगदेसे रोना लतोःबा। हालेलुया। चु रो चा य्‍हाङला जुनैसुकै ऋतुरी, जुनैसुकै परिस्थितिरी य्‍हाङसे रोना लतोःबा। चाहे य्‍हाङनी दुःखी तगै, थे धुइरी य्‍हाङनी खुसी ततोःबा, आनन्दित ततोःबा प्रभु येशू ख्रीष्‍टरी। है? चाहे य्‍हाङनी ल्‍हानान बोमो खगै, थे धुइरी य्‍हाङनी संयमी ततोःबा। थे बेली चा रो रोबा उदाहरण चा थे हिन्‍ना। आमेन। थेसे तिगै पनि लला, थे थेरी सफल तला भिबा मुला। जुन म्‍हि चा परमेश्‍वरदेन छ्‌याम जोडब तबा, जो म्‍हि चा येशू ख्रीष्‍टदेन छ्‌याम जोडब तबा मुला भिसम, है, थे म्‍हिसे जुनै पनि गे लला, थे म्‍हि थेरी सफल तला भिसीमान वचनसे य्‍हाङदा सुङ्बा मुला। दारेम चुरी दुष्टगदे थेह्रङ्बा आतमुला भिसीमान चुरी बचनसे य्‍हाङदा पाङ्बा मुला। थेनीगदे खाह्रङ्बा तला? लाबासे, बताससे उडाप लसी भोर्बा भुस ह्रङ्‌बान म्राङ्बा मुला, है? य्‍हाङसे भुस म्राङ्बा मुला नि, हैन? बुरीक्‍यार, य्‍हाङसे वारीरीक्‍यार, नाम्‍सारीक्‍यार, है? य्‍हाङला मामसे थे ओजा ग्‍वा तबा बेल्‍ली, हैन? म्‍ला, ओजा तिग बेला, त्यो छानबला बेल्‍ली, है? नाकलेरी युसीमान्‍नी भुस जति अलग्‍गा, अन्न जति अलग्‍गा लसीमान थान्‍बा ङाइ म्राङ्बा मुबा बुरारी, है? जजाबरी ङा जजाब मुपेली ङाइ थेह्रङ्बा म्राङ्बा मुबा। साँच्‍चै नै दुष्‍टगदेएनोन थेह्रङ्बान तला भिसीमान चुरी बचनसे सुङ्बा मुला कि लाबासे फ्‍याङ्ना लसी भोर्बा पलुवा ह्रङ्‌बान तला भिसीमान सुङ्बा मुला। तिल्‍दा ओम भिसम दुष्‍ट परमेश्‍वरदेन छ्‌याम, परमेश्‍वरला अगाडि टिकब तबारी आखम, है? दुष्‍ट गेगदे, दुष्‍टताला जम्‍मान अधर्मगदे, दुष्‍टताला स्वभावगदे परमेश्‍वरला अगाडि टिकब तबारी आखम। चु दुष्‍टगदे भिबा चा चुरी खाह्रङ्बा म्‍हिगदेदा दुष्‍टगदे भिसीमान पाङ्‌मुला भिसम, थेनीगदे आम्राङ्बा शक्ति अर्थात् लाबासे उडाप लसी भोर्बा पलुवा ह्रङ्‌बान तला भिसीमान चुरी पाङ्बा मुला। ओच्‍छे थेनीगदे न्‍यायला धिनरी परमेश्‍वरला सामुन्‍ने थेनीगदेदा दोष लगब लसेला मुला, दुष्‍टगदेदा, है? थेनीगदे अनन्तला लागिरी नाश तसेला मुला भिसीमान चुरी बचनसे य्‍हाङदा सुङ्बा मुला। ओच्‍छे य्‍हाङसे मत्ती 10 अध्यायरी, ओच्‍छे 25 अध्यायरी य्‍हाङसे च्‍यागो भिसम, दुष्‍टगदेसे परमेश्‍वरला भवनरी, परमेश्‍वरला मेजरी भोज लआम्‍याङ्बा, परमेश्‍वरला दिमरी वाङ्‌आम्‍याङ्बा, है? चुरी अर्गु तिग सुङ्मुला भिसम, थेतबासेलमा दुष्‍टगदे न्‍यायला धिनरी राप्‍सेला आम्‍याङ, राप्‍सेला आखम, राप्‍म्‍याङ्सेला आरे। ओच्‍छे पापीगदेला धर्मी सभारी थेन्‍से ग्‍ला याङ आम्‍याङ। है, आम्‍याङ नि, आयाङ नि त, हैन? य्‍हाङसे मत्तीला पुस्तक 25 अध्यायरी च्‍यागो भिसम, यहाँरी ब्‍याहला विराट भोजला यहाँरी दृष्टान्त येशू ख्रीष्‍टसे सुङ्बा मुला, है? फेरि तिग सुङ्बा मुला भिसम, है? राजासे, गिक ग्‍लेसे ह्राङला झाला ब्‍याहला लागिरी जम्‍मान शहरला म्‍हिगदेदा, जम्‍मान शहरला मेन मेन घान्‍बागदेदा तिग पुइजी? खबर पुइजी। इन्भिटेसन, निमन्त्रणा लबारी पुइजी। ह्राङला झाला ब्‍याहला लागिरी खउ, ङ्‌योइस्‍युजी, है? तर जब थे म्‍हिगदेसे ह्राङला राजासे थे नोकरगद्दा, थे निमन्त्रण लबारी पुइबा नोकरगद्दा, थेन्‍से दुर्व्यवहार लजी, अझ व्यवहार लजी, कोइ खजी, कोइ आखनी। फेरि पनि राजा क्रोधित तसीमान्‍नी थेनीगदेदा खानोन आपुङ्नी। तरै पनि फेरि गिक चान्स पिन्‍बा मुला कि जम्‍मान थे धुइरी चा जम्‍मान थे शहरला जम्‍मान म्‍हिगदेदा ङ्‌योइजी थेरी, है? थे धुइरी जम्‍मान गरिब, धनी, रोगी, बिरामी जम्‍मान, जम्‍मान म्‍हिगदेदा ङ्‌योइबा मुला। तर अन्तिमरी यहाँरी म्‍हिदा थेरी, है, भोजरी चबा धुइरी यहाँरी म्‍हिदा म्राङ्बा मुला कि थे म्‍हि चा ब्‍याहला क्‍वान आक्‍वान्‍बा मुबा। थेतबासेलमा थे ग्‍लेसे तिग सुङ्जी? थे म्‍हिदा काङ या ख्‍ली खीसीमान थेदा थे धोपरी ल्‍हिबुइगो, भोर्बुइगो, जुन धोपरी स्वा क्रेम्‍बा बाहेक तिगै आरे, क्राबा क्रिङ्बा बाहेक तिगै आरे। तिग भिसम थे क्‍वान, ब्‍याहला क्‍वान क्‍वान्‍बा भिबा शब्ददा य्‍हाङसे विचार लतोःबा मुला। ब्‍याहला क्‍वान्‍से चा परमेश्‍वरला धार्मिकतादा जनब लला, परमेश्‍वरला पवित्रतादा जनब लला, परमेश्‍वरथोरी य्‍हाङनी आज्ञाकारी तसीमान चिबा गेदा संकेत लला। है? तिनी य्‍हाङनी परमेश्‍वरला थे न्‍यायला आसनरी य्‍हाङनी राप्‍बा धुइरी, है? तिनी परमेश्‍वर ग्‍लेसेनोन य्‍हाङला ल्‍हुइरी तिनीला चु बचनसे सुङ्बा ह्रङ्नोन थे रोगदेदा आम्राङ्नी भिसम, थे क्‍वान्‍दा आम्राङ्नी भिसम, थे क्राबा क्रिङ्बा लबा स्वा क्रेम्‍बा तेन थे धोपरी निदोबा बाहेक विकल्प तिगैनोन आत। थेतबासेलमा प्रिय मण्‍डली, ङाइ ह्राङनीदा उत्साह पिन्‍ना, तिनीला चु बचनग्‍याम कि य्‍हाङनी चा दुष्‍टगदेला, पापीगदेला मार्गरी आहिन, गिल्‍ला लबागदेला संगतरी आहिन, तर दिनरात परमेश्‍वरला बचनदा मनन लबा थे आशिषित मोलम याङ्बा म्‍हि ह्रङ्‌बा लसीमान्‍नी ल्‍हुइ सोतोःबा। हालेलुया। आमेन। ङाइ आशा लबा मुला, ह्राङनीसे परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचनदा ल्‍हानान घोबा मुला भिसीमान। तिनी परमेश्‍वरला छोन्‍बो बचनसे सुङ्बा ह्रङ्नोन कि य्‍हाङनी पापीगदेदेन छ्‌याम, पापीगदेला सभारी आहिन, तर धर्मीगदेला पालरी परमेश्‍वरला बास तला भिसीमान बचनसे सुङ्बा मुला। हालेलुया। परमेश्‍वरदा ल्‍हानान तुसिसी तगै। चु बचनग्‍याम ङाइ आशा लबा मुला, ह्राङनीसे चु बचनदा घोबा मुला। साँच्‍चै नै य्‍हाङला परमेश्‍वरला आत्‍मासे य्‍हाङला गुङरी तिनीला बचनदा प्रकाशित लस्युबाला लागिरी परमेश्‍वरदा ल्‍हानान ल्‍हानान तुसिसी तगै। लास्‍सो फ्‍याफुल्‍ला, जय मसीह। हालेलुया, तिनीला बचनदा य्‍हाङनी चुरीन थान्‍गे है त। चुदिरी ह्राङनीदा ङाइ फेरि स्वागत लबा मुला। चुदिरी ह्राङनीसेनोन तिगैनोन मोलमला ताम दुगु, ह्राङनीसे याङ्बा तिगै आशिषला तामगदे मुला, मुला भिसम ह्राङनीसे य्‍हाङदा सुङ स्‍युबारी खम्‍ला है त। य्‍हाङला सुकुमान आस्‍याङ खम्‍बा ज्‍यबान मुला, य्‍हाङला फुलमाया माम खम्‍बा ज्‍यबान मुला। मोसा मेमे, तिनी मोसा मेमे है, भिडियोरी आम्राङ्नी है। तला चुदिरी ङाइ ह्राङनीदा चुदुइ तोन्‍ना, ह्राङनीला प्रार्थनाला विषय, ओच्‍छे तिगै सल्लाह सुझाव तिगै मुला भिसम ह्राङनीसे य्‍हाङदा सुङस्‍यु खम्‍ला। मुला ह्राङनीला तिगै प्रार्थनाला विषय मुला? परमेश्‍वरदा मोइगो तगै, परमेश्‍वररी जम्‍मान खम्‍बा ज्‍यबा मुला है। परमेश्‍वरला मोलमसे य्‍हाङनी सदन आशिषित तबा मुला है। परमेश्‍वरला अनुग्रह य्‍हाङदेन छ्‌याम प्रशस्तन मुला है। कि य्‍हाङला परमेश्‍वरला वचनसे सुङ्बा मुला कि य्‍हाङसे परमेश्‍वरला सित्तैला अनुग्रहग्‍याम, सित्तैला वरदानग्‍याम य्‍हाङसे थार्बा याङ्बा मुला। हालेलुया। कि य्‍हाङसे लबा धर्म कर्म, य्‍हाङसे लबा है जति पनि प्रयासगदे मुला, थेसे आहिन, तर परमेश्‍वरला सित्तैला अनुग्रहला वरदानग्‍यामसे य्‍हाङसे विश्‍वास लबासे लमा, ख्रीष्‍ट येशूरी विश्‍वास लबासे लमा य्‍हाङसे थार्बा याङ्बा मुला। हालेलुया। परमेश्‍वरदा मोइगो तगै। तला य्‍हाङनी जम्‍मान ङाइ है आशा लबा मुला, य्‍हाङनी जम्‍मान ल्‍हानान ल्‍हानान खम्‍बा ज्‍यबान मुला। परमेश्‍वर येशूरी ख्रीष्‍टरी ह्राङनीदा परमेश्‍वरसे ल्‍हानान मोलम दोन्‍छ्‌युगै। तला तिनीला चु सेवा, तिनीला जम्‍मान गेताङ य्‍हाङनी चुरीन अन्‍त लइ। दारेम ङाइ य्‍हाङला अन्‍तिम प्रार्थनाला लागिरी ङाइ य्‍हाङला सुकुमान आस्‍याङ ह्राङदा ङाइ तोन्‍ना। सुकुमान आस्‍याङ ह्राङसे अन्‍तिम प्रार्थना स्‍युगमला। लसो हिन्‍ना, तला नि, है त, तिलै विषय मुला कि य्‍हाङ गुला पाङ्गे। प्रार्थनाला विषय आरेबा ह्रङ्बजीम है जम्मालन। लसो हिन्‍ना, ल, ल, लसो। जम्मान जना। ल, प्रभुदा धन्‍यवाद तगै। तिनीला सेवा, तिनीला जुम सेवा संगतिरी य्‍हाङ जम्मान कति रुप्ता खम भने कति ग्‍या दोत्री बन्दला। अरे जम्मान जय मसीह मुला। लाइसो नान्‍दा नै नानन पढिल तगी, य्‍हाङ जतिजना मुगै, तिनी भिसमी बचनरी पाङ्मुला, मत्ती 18 ला 20 री भिमुला। एन्दुगु गे ङी तगै, सोम तगै, ङा थेरै, थेरी ङा एन्‍दा गुङरी ङा तला भिसी पाङ्मुला प्रभुसे। जतिजना तासे पनि एन्दुगुला गुङरी ङा तला भिसी पाङ्मुला प्रभुसे। थेला म्‍हैरी प्रभुसे य्‍हाङला जति थोरै तासे पनि य्‍हाङसे प्रभुदा मैपल लाबा हो। ताला य्‍हाङ प्रार्थना लागि, य्‍हाङला नै विश्‍वासलाई तिनी हो, तिला के अरे लन्डन भिमुला निमुला य्‍हाङला दिमजान, आमा जामी, फेरि जा य्‍हाङला मार्था बुढीला आमा तिला भने, सेजिम तोर बिगेली अब फेप्चिम जन तेल लागि सेवा मुला, र प्रार्थना लागि दोगी, आइतबार पनि याद भिमुला खै एकदम दसैँ। ल, ल प्रार्थना लागि। धन्यवाद प्रभु, धन्यवाद प्रभु, आबा येशू, आबा धन्यवाद मुला। य्‍हाङदा इरङले साँच्‍चै नै स्‍युल्‍जी य्‍हाङदा दिन्‍डी रहन्‍जी सुरराज प्रभु। प्रभु बिन्‍ती मुला सा जमुले सेङबा, जम्मान जा मु सेङबा, जम्मान जा शान्ति सायुले, जम्मान जा ग्‍लारी मुबा ह्राङला ज्‍योज्‍यो आले नाना बुद्धु जाँदा मुला। प्रभु य्‍हाङ प्रार्थना लबा प्रभु, आबा येशू धन्यवाद। य्‍हाङला चु साँच्‍चिन प्रभु तिनीला चु बिहिबार कुनु य्‍हाङला चु जुम संगति, य्‍हाङला सजिलो सिप साँच्‍चिन य्‍हाङला मदन आबा, पास्टर आमा, पास्टर आबा, परिवार जम्मान, दासा परिवार जम्मान मण्डली, मोक्ना धोक्ना जम्मान नेपाल न्‍हङरी य्‍हुलरी मुबा जम्मान ह्राङला ज्‍योज्‍यो आले नाना बुढी दुगु जम्मान ह्राङला छ्‌यारी थान्‍बा प्रभु। प्रभु प्रार्थना लबा प्रभु, तिनी कदे ह्राङबा स्‍युवा खम्‍नी खा खम्‍नी, कदे ह्राङबा ग्‍यात दोसी लमा ता हे बाथन तला प्रभु, य्‍हाङ थेन्‍ना लागि प्रार्थना लबा प्रभु। साँच्‍चै य्‍हाङला भक्त बहादुर म्‍हेमे, य्‍हाङला मोसा म्‍हेमे मुला, य्‍हाङला कदे ह्राङबा मुला, य्‍हाङला म्‍हेमे दुगु म्‍याम दुगु बुढी दुगु मुला, कदे ग्‍यात दोसी लमा तिनी स्‍युवा खम्‍नी प्रभु धन्यवाद मुला य्‍हाङ। प्रभु ङा प्रार्थना लबा, साँच्‍चिन प्रभु ह्राङसे य्‍हाङदा चु दिन चु समय य्‍हाङदा पिन्‍बा मुला प्रभु ह्राङसे। प्रभु धन्यवाद मुला, ह्राङदा थुजेछे मुला आबा प्रभु। धन्यवाद, साँच्‍चिन तिनीला सेवा संगतिरी तिनीला वचन ह्राङसे ह्राङला जासे पाङ्जी प्रभु। साँच्‍चिन भन्‍साला एगदला वचन प्रभु, पाङ्बा मुला, साल बाल मुला प्रभु। ते वचनसे ह्राङला सेमदा, कदेदा बिराम जा मुला सुन्ने य्‍हाङ ज्‍याखम्‍बा प्रभु, चङ्गा ताखम्‍बा, छुटकारा ताखम्‍बा वचन ता प्रभु परमेश्‍वर हिन्‍ना। प्रभु धन्यवाद आबा। प्रभु धन्यवाद। ङाचा प्रभु ह्राङदा जम्‍मान ता प्रभु सेवा लमुला। साँच्‍चीनै यात्रा जम्‍मान रो लासिगो ह्राङसे प्रभु, धन्यवाद प्रभु आबा। जम्‍मान प्रभु प्रार्थना लबा येशू आबा धन्यवाद। धन्यवाद। य्‍हाङ दान्‍दे साँच्‍चीनै प्रभु नेपाल हिल न्‍हङरी भुटान भारतरी करी लारी मुनाला समय मुला, समय साँच्‍चै अमेरिका क्यानाडा दान्‍दे ह्याल मुला, स्‍योला समय धिन्‍सला समय मुला प्रभु। प्रार्थना लबा प्रभु, धन्यवाद मुला। येशू आबा धन्यवाद मुला। साँच्‍चीनै प्रभु यी ह्राङलेन य्‍हाङ सदा दिन सदा सर्वदा प्रभुला महिमा लबा ह्राङला जा जामी ह्राङला प्रभुसे किन्‍बा मुला प्रभु ह्राङसे साँच्‍चीनै महिमा लागि ह्राङला लागि साँच्‍चै सेसो लबा लागि प्रभु धन्यवाद मुला, धन्यवाद। कदेसे विषय थान्‍बा हम्‍नी प्रभु ह्राङसे सेला, ह्राङसे गोला, ङ्यान्‍से सेबा भन्दा नि प्रभु आबा ह्राङसे सेसी गोसी जिनमला मुला प्रभु, थेसे प्रभु उद्धार जा पिन्‍मुला। प्रभु धन्यवाद मुला, धन्यवाद प्रभु सत्यमे येशू। प्रभुमा बिन्ती लबा, तिनीला सेवा संगतिरी य्‍हाङदा चु वचनग्‍यामसे य्‍हाङदा आशिष तमुला। प्रभु धन्यवाद मुला, ह्राङदा थुजेछे मुला। साँच्‍चै चु खबा बिहिबार जा साँच्‍चै जो वचन बासी खबा ह्राङला जा खाला तामु खाला जा मिश्री पितपा दे वचन बासी पाङ्बा लागि पितपा जा प्रभु ह्राङसे रो लासिगो ह्राङला जादा प्रभु प्रार्थना लबा प्रभु आबा, धन्यवाद आबा। य्‍हाङ दान्‍से चु संगतिग्‍यामसे छुट्टा तबा प्रभु, ह्राङसे साँच्‍चै दिन्‍से मुन्‍से य्‍हाङदा रो लासिगो। धन्यवाद प्रभु आबा, धन्यवाद। जम्‍मान प्रार्थना बिन्ती प्रभु आबा येशू ह्राङला छान्‍नी, आमेन। जय मसीह, जय मसीह भाइ, जय मसीह। जय मसीह, ह्राङदा लसो नाना, नाना जय मसीह। लसो लसो, धन्यवाद। फेरि पनि य्‍हाङ रूप तगे बिहिबार अनि अर्को हप्ता रूप त सुन मुला। ल, मदन हप्ता नै डान्मा मुला, जनु मदन। जय मसीह, लसो। जय मसीह। लसो लसो। लसो लसो।